Hello guys, welcome back to my channel. Age te moi la channel te welcome kuri ase apni khan sob ke, aru apni khan sob bhal thakibo koina hope kuri ase. Sal te April mohina toh Phom aru Konyak nimite ekta khushi din, ekta joyful ase. Etu ki ase koile toh moikhan festival mani ase April 1 to 6. Toh wish kuribole mon jai ase Konyak aro Phom tribe duita ke, Happy Aoleang Monyu to all the Konyak peoples, and then Happy Phom Monyu to all the Phom peoples. Wish kuri ase. Aro etia moikhan Phom tribe jama kurina log drum competition kuribole ase. Toh moi tate jai ase, tate jai kena manu khan excited kiman ase, moikhan ekelog jai kena sabo de, moi tate jai ase. Olop ekelog jai kena sabo. Moikhan tinjun ekla jai ase, Bangsa colony te jabole ase. Jai ase, jai ase. Family bohina ase, etu ase wala. Program lobole jaka. Finally, moikhan etya buhi kena ase. Kunuba ahina ase, dikhi ase. One, two, three. Hello. Etu ase de, aji maribole de, etu ke mari kena competition ase. Hello, check. One, two, three. Hello. Hello, check. One, two, three. Hello. Hello. Hello, check. One, two, three. Hello. Hello, check. One, two, three. One, two, three. Etu ase de. Chief guest ahibole ase, etu karne, program hall te jai kena rukhi thakibo. Sob manu etia tate ready kuribole jai ase. Kahka yingnyi tokka ligang pau shai bai ka kahgang muhiman yigai hata puhaya linai ha nyi pang ong hanmat ka monyai. Haba mo shing nyi yai shi lobu ko chibu pang tawe langai o lung yai. Hata shongdan lai phanai mo mohan ha yung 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 tamai lam yai. Nyi hu kübü shai nyi gok tha shi moba haba kai la puni ke, shong puni, mo pang puni haya aiha okshok lapai shum hi ai, lokbah yanhi henmü ngutbah jauba nyi nyunyai. Haba nyi sham kübü shinyakba, lokbah le nyubah aihamü momoe thamnyai. Nyibabu nyi, haba ya chingi okshok. Haba nyi momoba haya, lokbah shamai hampa yam, jügai, shogai, lokbah kunyai, nyuma, yikha shongba, shamdan, chingyo thai moe thamnyai. Haba ya, shimong pao shingai shi shongnyi nyike. Mehinang ka haba nyi shimong thai yo nyunyai. Monyu is the biggest of all festivals celebrated by Yingliha or the Phom, the descendant of mighty Yingnishang. It is observed annually during 1st to 6th day of April, a spring festival after sowing paddy in the field to invoke God's blessings and have a bountiful harvest. The festival is preceded by preparation and beautifying respective morung, when women folk would actively gather firewood, water leaves, while men folks would bring the traditional bamboo container for fetching water, mugs for drinking, and for preparing special dish called anphet. Here are some of the activities signifying the six-day festival. The first day is called Aiha Okshok, meaning peer group. Every member of the family, both young and old, belongs to certain peer group of the village, and so Aiha Okshok is a feast of the respective peer group. Day 2. Second day is known as Chingi Okshok. The day starts with slaughtering of animals. This day is significant for the families to get together and for feast. With the commencement of Monyu, there will be beating of log drum throughout the festival to invoke God's blessings, as well as to signal the celebration of Monyu to the neighboring villages. The third day is known as Bangbong Mo. Sisters and married daughters would bring gifts to their brothers and families, while the family members would present them with the best food items and customarily given them the thigh of the animal killed in the family. Fourth day. Fourth day is termed as Yantai. On this day, friends and guests from far and near come together. The purpose of their gathering is to share the blessings of Monyü and to strengthen their bond of friendship. So, the fourth of Monyü is arrival of Yan from other village. It is also during Monyü that relatives and friends from other village come and join the family in paying their last respect and bid adieu to the departed soul to leave for their permanent abode. The fifth day. The fifth day is called Jingtum. It is the heart of Monyü. The community as a whole unite this day to celebrate. Each peer group will flock together and make merry by singing folk songs and dances. Day 6. The sixth day is Yenyen. It is a closing and dispersal day. There will be last beating of log drum in all morung, signifying farewell to the guests as well as the ending of Monyü. On that day, as per the custom, all invited guests should leave the village before the log drum beating starts, so that no bad luck would befall on them. A blessed good morning to one and all. Most respected speaker, guest speaker, Shri L. Yimlei Phom, Sub-Inspector, Fire Station, South Kohima, Nagaland, and his lady wife, his colleagues, special invitees, TBU President and his team, Federating Unit under TBU and TBSU, Dimapur Phom Union Treasurer, and to all who have come to witness the first edition of Phom Monyü Log Drum Competition, we warmly welcome you all. Lang hamei shampü, hamei crystal, la angha talang ko. Nang na pe na laki, hamei pu yam ganglam shampü ba shin yo haming, nangai man ka haming adai chagai hami celebrate gai nang atau shinga thayai nyupai. Shampü ba ka gang nang ka man gi long ba shu nyupa. Nangi haba gaya kapchan hut kubuk shai ai dai han. Nang lang ha talang ba nom jama hamba ngi shampü ba kapchan ok ba na tang han. Hanang ka shampü ba ka gang nangai lang ha talang ko nang um gai. Ke nyu mang shu da shika. Hada hami tang ba kapchan ok ba mang tang tha shika. Mi hiya buk ba pen ba ka shi shi be kapchan mi yo taga mu. Nangai cha mong na cham ba tok dai mong dai ba chu dai nangai ba ko ba chu dai. Yang yu u ba yo taga mu shi cho. Yang yu. I hai kashal palong pa na tawa yi Jisu Khrista man ka phop nyi. Amen. Tan niba. Sholei nato i kangke man yi shu niba. Haba hebak mai tang ok posing. Homai ningke haba kapchan ke yanshu. Waihan sing ngai si nyek ke sing ke. Sha nyok mai mama chami hebak kapchan ke omok posing ngai si longi mung mai si ya niba. I also request his lady wife, Mrs. Yanli Zimomi, to kindly come on the stage and receive a small token of love. Thank you, ma'am. Shu Chang, PA to Minister Housing and Mechanical Engineering. Chin Phom amei haba Kalang Foundation ngai, nguikan hibak ke meisi, so unity ngai taihan, mangkang mei be tu si, tuhan, so tu sama, se ngalei sa halei tu niba. Thank you, God bless Phom Union Dimapur, Phom Student Conference, Phom Students Union Dimapur, so Phom am ke Kalang nyi nyamon man de. Thank you. Moi khan etia short break loi ase. Second session etia toh log drum competition jabole ase. Etu karne olop rest kuribole jai ase. Etu Dimapur te toh gorom ase, apni khan bi sob jani kena ase. Bahar jai kena aro etia toh competition te jabole ase. Manu khan tate part lobole manu khan kiman excite, kiman khushi pai kena thaki ase, jai kena sabo. Etu break loa time te, competition naja age te pet bhorta hobole, takot pabole na, moikhan toh anpat koi de, chawal khundi kena, mangso dali kena bonai na, etu khan khai ase. Hoile bi moi toh nakhai de. Kile mane gastric bikhai ase moi toh. Gastric bimar ekta ase, etu karne moi toh nakhai. Tai khan khai ase. Happy Monyü. Happy Monyü. Sabi etu khan over excited na, eman khushi pai na ase. Taikhan log drum maribole manu khan ase de, enika tayar kurina ase. Jaka jaka te etu khan sob enika ki kobo, tradition lagai na thaka na, etu khan sob log drum te jabole ase de. NLTV khan bi ahikena ase. Tate introduce kuri ase naki. Etu ase, PG dikha na. Kuntu sundor ase NLTV majot te etu maiki ase de. Second session jabole ase. Etia toh yate video end up kuri ase. Next video te log kuribo. Competition kura laga toh separate kurina ahibo koina apni khan ke koi di ase.